Yanî aslında vatiş hînî nêmendo. Vatiş eno peynî yo. Eno yanî bi serran o eno çî, temamî dewletî bî yewî, danî çar parçeyê Kurdistanî ro, en het tepşenî awet dan kenî. Çar hey îsan yenî têhet, bi hezaran, bi hezaran polis ya eskerî der dormê îsanan gênî. Yanî uja de ay tut hê ser vora, panc hey tut merdî. Bi sehan tut hê verî merdişî de ser a vora de. Yanî eyb û şerm o, ma se vajî? Yanî qordîno ha nêbenî, nêverdenî. Dewleta, dewletê Tirkîya nêverdena, gereke verdo. Eyb û şerm o yanî. Eyro sirê ma wa, IŞİD, IŞİD uja gama qetlîam ke, şarî kurdî nêverda. Nêverda IŞİD biku Tirkîya. Uja pawit nêverda, uja ra nata bî. Şarî kurd ra nêbîn, ega IŞİD biku Tirkîya, eka zî, etya zî, niha zî şarî kurd ra nêbû, IŞİD konu Tirkîya, Tirkîya çik nêverdeno. Nika ma kurdî, çar parçê kurdî ma heme yew î. Seba ay tuta ma hê etya. Ay tutî şer bi huqûqî bû, wa şer, eger şer û ego herb bû se, wa herbê ma bi huqûqî bû. Ne ki tutî serî vor de bê aw, bê ceyran bimirî. Ma sebe ay tutan ê pay ra. Ma nêwa nika a serra sê eka Kobanê seyîm ser kot, ma nêverdenî ay tutî bikî binî destê ereban û bikî binî destê çetanê bîna DAIŞ. Wa DAIŞ hay xo hest bû. Nika êro çîyo ke amo sarê tutanî kurdan ê bû temamî dewletan ser. Heme dinya gere pê kurdan di vindero. Êro kurdan hemin şarî rê dewlet viraşt, boy ke êro tutî kurdan serê vor ra bimirî. Yê ne eyb û şerm o? Vanê dîn, vanê heq, vanê huqûq, heq, huqûq, edalet no yo. Ma serê bi serran o ma vernîyê şerê temamî dewletan di vindertî. Ma ra vanî bên hêna bibê tim, tim, tim gere kurd bimirî. Wa hewêk zî vernîyê şarî paşt bido seba tutanê kurdan. Serî vor bi hezaran tut mirenî. Ma eka panc heyvan bi hezaran tut ê mirenî. Eyb o, vatiş nêmendo. Homa, Homa zano. Eger êro cînî, porî cîna, gilîyê cînî de kurdan benî terese, ego siwa biyo îne sare. Wa hînî yo kurdan rê çik nêwazo. Êra pê yo wa çik kurdan ra nêwazo. Kurd boy xo estî, boy şarîn çinî. Wa ena her kes dinya heme bizano. Kom ben wa bibo. Milet wa pay sera bû. Milet wa nêverdo tutîn bimirî. Wa nêverdo çetê berzî serî kurdan. Talan kenî. Şarî kurdan malîn ki tala kerdî. Erdîn gênî. Çîyêkîn nêverdenî. Hawîn birnenî, ceyranîn birnenî. Van wa tutîn bimirî. Eyb û şerm o. Ez vêndena mala, vêndena alima, vêndena camîya, wan camîyan di vêndî, vêndî. Ez vêndena şarî Bîngolî, şarî Xerpitî, şarî Dêrsimî, wa heme wurz we ser pay. Eno çi yo, eno çi hal o? Ma va dîn. Qasî ma kamî dîn rê xizmet kerdo? Homa homê hemin o, homê hemê şaran o. Homa yew û di tenî nîyo. Eyb nîyo tutî vêşan verdenî tutî bimirî. Enî tutî êro, êro tutî ki bimirî, çi dewe ki ya, tutî eşkenî herb bikî. Tuta herb kerdo, tuta herb waşto. Nê tutî, enî gedaya se kerdo, tutî gedayên panc serran se kerdo şima? Şima çirî gedayê çi panc serre vêşan verdenî? Vatiş qedîyo, hînî cê vatiş nêmerdo. Wa şar eya bû, wa şar wurzo wa pay ser. Eyb o. Wa tutî, wa hînî nêmirî ya, wa tutî kurdan nêmirî. Ciwanan kurdan sarîn kenî tera. Gilîyê gencan kenî tera, porîn kenî tera, tecawuzîn kenî, heqîn kenî, heqûqîn kenî. Eyb û şerm o ya. Ez çik nîvana hînî. Vatiş nîmendo. Peynîyê vatiş ya. Homa heqî nêverdo. Homa heq ma nêverdo.